Mama, rawh. A hring kha lang ru lo sela, a hnai lutuk ang, a chher ang. Ai, chher lo. Le, hei zaninah Pu Edena te nen Pathian khawngaihna hun ṭha kan chang a, zaninah Pathian thua inkawm hona te kan lo nei dawn a. A hmasain Mathaia, Mathaia bung 10 chang 5-na lai hi kan chhiar ang e. Thupuiah chuan 12 tirh chhuah tih a ni ta. Chung 12 te chu Isuan a tir chhuak a, an hnenah heti hian thu a pe a, Jentail te kawngah kal suh ula, Samari mite khua reng rengah pawh lut suh ang che u. Amaherawhchu Israel hnam beram bote hnenah chuan kal zawk ang che u. Tin, in kalin vanram chu a lo hnai ta tiin hril zel ang che u. Damlote tidam ula, mitthite kaitho ula, pharte tithianghlim ula, ramhuaite hnawt chhuak ang che u. A thlawnin in hmu a, a thlawnin pe ang che u. In kawnghrenah te chuan rangkachak emaw, tangkarua emaw, dar emaw keng suh ula, zinna atan ipte emaw, kawr pahnih emaw, pheikhawk emaw, tiang emaw keng hek suh u, hnathawktu chu ei tur hmu tlak a ni si a, tih kha. Khata ṭang khan, entir nan tun hunah, kan tun hunah Jentail te kawngah kal suh ula, Samari mite khua reng rengah pawh lut suh ang che u. Amaherawhchu Israel hnam beram bote hnenah chuan kal zawk ang che u tih hi tun hun atan hianin engtinnge kan tih ang? Jentail nihna leh Israelna tih te, Samari mite maw, engte nge an nih, thil chi thum, hnam anga nih tawh mai chu tiraw. Kha kha a rawn tar lang ta, chu chu eng nge dinhmun tun hunah tih te maw. Chuan eng nge kawng chu, tun hun atan zel. A hun laiah kha chuan engkim leilung nena khatia thil, entir nan Aigupta ram aṭangin Israel fate hruai chhuah dawn pawn Aigupta ram aṭang khan hetah leilungah an in-transfer a nih chu. Hetah Kanan ramah maw thlaler te an kal tlang ta a. Mahse, tun hunah hi chuan khatia a leilung zuk rah chat chat lam kha a ni tawh lo va. Thlarau lam thil zirtirna thu vek a nih tawh chu maw. A thu kan zawm leh a thu kan kalpui dan zela kha, kha khan a rawn hrilhfiah ta. Chuan Jentail han tih hi, hei, a sawi lan loh theih ṭhin lo a. Pawl chhuahna ramah hian Jentail ho, Jentail ho tih ṭawngkam hi a lar em em, an hmang nasa ṭhin bawk a, tun hma deuh te pawh khan. A nih leh, Jentail an ni ta lo a, mi an ni kha. A zuk tih theih ta a ni. Eng nge Jentail awmzia chu tih hi kan hriat tel a ngai ta a nih chu maw? Kan sawi deuh lawk ang kha, ti lai thil pathum kha maw? Sawi fiah rawh, pawimawh. Jentail a nih chuan Pathian inpuan ve lohna, Abrahama aṭanga, Pathianin Abrahama a koh chhuah aṭanga a chi thlah lo kal zel kha hnam a rawn buatsaih dawn ta a ni Abrahama aṭangin. Chutah chuan a rawn inpuang ṭhin ta. Chuan Mosia te pawh an lo lang a, tikhan rorelna dan te pawh constitution kan tih ang chu. Sinai tlang aṭanga Pathianin, Mosian dan a rawn ziah chhuah zawng zawng hi constitution a nia tunlai ṭawng chuan. Khatianga hnam a lo hrual hmasaka kha Jakoba aṭang khan Israela-ah a lo lut ta a ni. Tunah chuan Jakoba an ti tawh lo ang cheng a, Israela tih i ni tawh zawk ang a tih chiah khan Israel tih chu Pathian fa tihna kha a lo ni ta a. Pathian fate hnam a kha a rawn buatsaih chho ta a, chu chu hnam dang zawng zawng te, Abraham aṭanga chhuak ni ve lo ho kha chu Gentile tihna kha a lo ni chho ta a nih chu, a lo inbuatsaih chho ṭan ta. Chu chuan a thu an kawl ve lo nih chu, Pathian thu hi an kawl ta lo a maw? Chuvang chuan anmahni thiam dan ang rengin sakhaw hrang hrang te pawh a lo awm a, Kristianna mai ni lovin tun hma aṭang tawhin sakhua Pathian zawn dan chi hrang hrang hi a lo awm sa daih tawh a. Mahse, he Israel-naah hi chuan Pathian a kha rawn inpuang ṭhin a nih chu. Mihringin a hetia a va zawn chhuah ni lovin, a va zawna nia hriat anga ziah khawm ni ve tawh lovin, Pathian thlarau zawk rawn inpuang ang khan thu dah kha a awm ṭhin ta. Chumi kawltu, Pathian rawn inpuanna kawltu hnama chu Israel chu ni ta mai nih chu. Pathian fa tihna. Chuan a bak zawnga kha Gentile an ni ta a ni. Tah chuan Samari mi tih hi kha nichin ei rawn chhiar a khan Samari khuaah reng reng pawh kal suh u tia, lut suh u tia ni. Samari chu heta Jehoshaphat-a, Lal Solomona hnuah Jehoshaphat-a kha hmar lam lal, Ephraim tlang ram zawng zawng leh hnam sawm ho lal kha a ni ta. Chumi ina a rawn bawhchhiat takah khan heta Mosia lehkhabu aṭanga Levia chi te, puithiam te, temple rawngbawltu te maw, khatianga lo buatsaih lawk tawh Lal Davida te pawn an rawn hman chhoh zel a kha. Khatiang anga kha Jehoshaphat-a khan a ban ta daih mai nih chu. A lalram sawh ngheh tumnaah khan kha hnam sawm ho khan Jerusalem-ah inthawi tur leh Pathian chibai buk turin an va kal ṭhin anga, kha Juda ram khan an lalna kha a chhuh let leh ang tih kha a hlau a. Chuvang chuanin Levia chi leh puithiam te pawh kha a ban ta daih a. Khawtual mi ti mai ang, mi hming ṭha leh mi eng eng emaw kha, mi thiam kan ti mai ang chu, mi fing deuh te, rawn tlak kan tih ang chi te, khatiang ang chi ho kha Levia chi leh puithiam nihna kha a pe ta daih mai a. A Levia chi, chi thlah pangngai ho, Mosia hmanga chung ho chu Levia chi te an ni anga a ti a, puithiam atan te an lo ruat kal, chi thlah kal zela kha a ban ta vek a nih chu. A lalram sawh ngheh tum avangin. Chuvang chuanin amana ṭha tih zawng leh a duh zawnga kha, kha rawngbawlna kha a khawih tir ta daih a. Chuta ṭang chuanin hei tun hun thleng hian tian kan zam lawk anga maw, kan zuang dawr anga. Tun hunah hian kan Kristianna chuan he lehkhabu aṭanga dan ṭha Lal Isua pawn min rawn zirtir te, Mosia lehkhabuah leh Zawlnei te thuah pawh dan ṭha kha la awm a nih chu, constitution vek a nia Bible hi. Constitution tih awmzia chu mihring inenkawlna atana an hman tur, Pathian nena inzawm kan tih tluka chungnung ber dan kan zawm vek tur ang kha constitution chu a ni mai a. Chumi dana chu khami dan ang kha Bible-ah chuan a awm ta, khami ang kha tun Kristianna chuan a hnawl ta a ni. Dan hi zawm a ngai tawh lo ve, ti ta pur mai a ni. Tah chuan heta Greek philosopher ho, Gentile lam vek an nih chu, Greek philosopher te chu maw, Pathian an zawnna Plato te, Socrates-a te, khang ho ina an Pathian zawn vena aṭanga rorel dan tur an rawn duan chhuah ang chi zawk a kha. Tuna politics kan tih lo piang chhuak ta hi nia. Khami danah vek khan kan awm ta nih chu. Chumi ni vang chuan he Pathian dan hman tawh lohna a khami hnuaia awm zawng zawnga kha chu Gentile vek kan ni ta nih chu. Kristianna khanin he Bible-a dan ṭha zawng zawng hi a hnawl si a. Chuvang chuan Greek mifing tena dan an rawn siam a khan, hman zanah pawh thusawinaah ka rawn sawi tawh kha. Indian philosophy te, Chinese philosophy te, Greek ho philosophy te, maw? Philosophy hrang hrang, Babylon philosophy te, Aigupta philosophy te a rawn la khawm ta a, politics khan rawn duang chhuak ta a ni, rorelna dana kha. Chumiah zawk chuan tunah hian Kristianna zawng zawng hi a awm vek avangin, tuna kan modern Kristianna hrim hrim hi chu Gentile ram vek a nih chu. Entir nan pawl chhuak eng ang pawh ni sela, thuthlungah ka awm, thuthlung mi ka ni pawh inti eng ang mah sela, he Pathian dana mi ang, a bik takin Lal Isua hnuah chuan a tlanna famkima dan zawng zawng zawh famkimna tur zalenna dan, chumi anga rorelna hnuaia kan awm loh chuan Gentile mi vek tho an ni. Vawiina keimah ngei pawh hi Gentile mi tho kan la ni. A tak tak ramah chuan nitin nunah leh kan nihna tak takah chu Gentile tho a la ni. Mahse, Lalpa lehkhabu kawltu kan nia, rorelna aṭanga rawn inpharh hunah khan Pathian fa tak nihna kan lut anga. Chu chu Israelna chu a ni. Chumi hun lo thlen hma chuan hnamte hi min buatsaih ta a nih chu maw? Chu min buatsaih hun chhung chu sakhaw ṭam a nia. Sakhuana in khun khan tak takin engkim kan nun leh kan thlarau te, kan lo inbuatsaih ve a, harhna te pawh a lo thleng ṭhin. Chung zawng zawng a taka, engkim a taka rawn inhun chhuah felna tur chu rorelna aṭangin a ni. Chu chu awmzia chu heti lai lehkhabu a mi tho hi rorelnaah, constitution-ah kan nei a ngai ta a nih chu. Tah chuan chu chu ni Lal Isuan Pathian lalram tia a rawn sawi chiah kha maw. Chumi lalram a chu a ni a, thisena a tlan. Chumi khua leh tui zawng zawng a chu. Tichuan Jehoshaphat-a khanin, khatia a ban tak vek hnuah khan bawhchhiatna kha lo kal chho zel, lo kal chho zel a. Tichuan Samari-ah te chuan bawng no, bawng milim rangkachak ten an siam ta a, chungte chu a biak tir ta. Hei hi Aigupta ram aṭanga nangmahni hruai chhuaktu in Pathian chu a ni, a ti a. Tikhan mipui khan kha kha chibai an buk ta. Khatia bawhchhiatna kal zel takah khan Babulon te, Assuria te an lo lian a, kha hnam sawm a kha, lalram a kha, an rawn hneh ta a. Sala an hruai tur zia te pawh Jeremia te a hrang hrang zawlnei ten an rawn au kha maw. Tah chuan an hruai ta, an rawn hneh ta a, sala an man ta. Mi tam tak kha an hruai chhuak a nih chu, tak takin nichina kan sawi ang khan leilung rak ngeiin hetah an ram kha an chhuahsan a nih chu maw. Khang ho kha salah an man ta, khawpui hrang hrangah khan, khaw hrang hrangah khan an theh thang ta a ni. Mahse, hruai bang mipui khan awm ve ta. Chuti lai karah chuan hruai bang mipui te leh heta Babulon lam aṭanga a rawn hnehtu khan anmahni mi leh sa kha khati lai tlang kha rawn chuan tir ta, an rawn pem khawm ta a nih chu. A chhan chu a lalram khan nih vek tawh vangin an rawn pem khawm ve leh ta ti khan khati lai khan Samari chuan an rawn inthlah pawlh ta chiah a. Hnam sawm zinga mi, sala hruai bang te leh Babulon mi te, Assuria mi te maw, khatiang ang ho inthlah pawlh aṭang khan Samari mi chu lo chhuak ta a ni. Chuan Lal Isua khan nichinah khanin, Jentail te kawngah kal suh ula, Samari khuaah pawh lut suh u tih khan. A lehlamah chuan kha Samari ho khan tlantu Messia lo kal tur khan beisei ve reng tho a ni. Hetah Jehoshaphat-a aṭangin Jerusalem-ah khan chibai buk a kha, kha khan a lo khap tawh si a, milim te tiang khan bawng no lem te pawh lo siam sak a, tah khan chibai a buk tir. Mahse, tlantu lo kal tur kha an inhlan chhawng ve zel tho a ni, an lo thlir ve. Lal Isua nena an indawrna kha Samari hmeichhia kha maw, tuichhunchhuahah an va intawh pawh khan. Nangni Juda te chuanin, ka Pathian chibai kan bukna tur chu Jerusalem-ah a awm in ti ṭhin an tih bik a kha. Jerusalem-ah kher khan. Mahse, anmahni Samari mi te tan khan Jerusalem-ah khan thleng zo ve tawh lo a nih chu maw. Chuvang chuanin an lo nghak ve char char tho a. Chuvang chuanin khati lai hunah khan Lal Isua khan zirtirten khami an va tlawh chhuah khan, eng nge ni? A nih tur angin kha mite ho hnenah khan thu an va sawi pha lo mai thei ni. Maw Messia chanchin te an rawn sawi, an tlangaupui pha lo mai thei ni. Chuvang chuan amah ngei khan tlawh a duh a ni, tlawh a tum a ni, a program-ah khan a awm a nih chu. Amahin engkim a va puang dawn, a va hrilhfiah dawn. Chuvang chuan lo va dai thil kha a phal lo zawk a ni. A nihna takah chuan, tah chiah chuan a hnuah kha Samari ram kha an rawn kal tlang ngei ngei a ngai ta a. Tah chuanin Samari hmeichhia nen khan tuichhunchhuah, Jakoba tuichhunchhuah ngei khan counselling khan nei ta a. Chu chu hnam tan a ni. Kha hmeichhia ringawt khan, amah ringawt kha ni lo va. Mahse, Samari hnam te, lalram lo pian lehna tur atana hnam a kha a rawn entir daih a nih chu maw? Samari nu kan tih a kha, pasal panga i nei tawh. Tuna mi hi i pasal tak tur a ni lo. A rawn tih chat pawh khan, amah Isua zawk a kha, amah Pathian tak a kha, kha hnamina a pasal tak tur a chu a ni tih a kha a rawn entir ta a nih chu maw. Chutiang chiah chuan keini hnamah pawh tunah hian entirnan kan sawi tlang lawn leh zuai ang a. Hetia hnam anga kan lo pian chhuah ve na chu UT kan nih chiah khan hnam kan ni. A hma zawng chuan Assam mi kan ni. Missionary te lo luh a, vailen tawh hnuah maw, he hnam a hi India ram kan zuk zawm ve chiah khan Assamese zinga mi pakhat, hnam chekhnawk pakhat chauh kan ni ta. Mizo kan la ni lo. Mahse, hnam anga Mizo kan nihna kan rawn din chhuah chiah chu UT kan nih ṭang khan a ni. Chu kan UT hnuah chuan pasal panga i nei tawh, a rawn tih khan, CM panga kan nei tawh. Tuna mi pawh hi i pasal tak tur a ni lo, a ti a ni. Chu paruk. A paruk number chiah tunah kan nei ta, hei kan pasal tak tur a ni lo. Entirnan Lal Isuan, lei chungah hian tumah ka pa ti suh u. Pa pakhat in nei, in pa vana mi khi a ti. Chuan heti laiah, heta Pope ho kal dan phung Pope tih chu pa, hnam pa tihna tho a nia. Aw, Father tih te, maw, hnam pa tak tak rorelna khawla thu kha Pope te khan lo ni ta. Chutiang chiahin Mahatma Gandhi pawh lo kal a, Mahatma Gandhi a chuanin India hnam pa a rawn tih kha, Mahatma Gandhi khan awrh tir ta. Chuan keimahniah pawh state kan nih dawn chiah khan hnam pa kan nei ve ta ringawt mai nih chu. Khang zawng zawng kha in pa, pa pakhat in nei, in pa vana mi a tih kha. Heti lai hnamah pa kan lo insiam ve ngawt te kha Lal Isuan a phal reng reng lo, a rem tih zawng a ni lo. Chuvang chuan he politics khawvelin a, tilai Bible ruangam eng emaw deuh copy sia thil a rawn tih ṭhin zel a hi awm ve ta ni chu. Chuan tunah hian he hnam pawh hi tunlai hian Israelna a rawn lar zual leh ta ni. Tun hmaa Israel fate kan ni lo ti ti pawh kha tunah chuan Israelna an rawn harh ve tlat ta. Entirnan Josefa thlah kan lo ni reng alawm mawle tih te, hetah China ramah savun lehkha tih han hai chhuah te. Mahse, heng zawng zawng a hi kan Pathian ruahman dan kalphung Bible-a mi chik taka kan en chuan, Lal Isua Krista-ah hian fatak roluahtu nihna tur chi thlah kal zel a kha a tawp tawh chi inchhuina hi. Hnam tina mi, chi tina mi te tana hawn tawh a nia. Mahse, chutah chuan a bul lo tana lalram rawn dinna tur hi chu hnam khat pual bik a nei ta ni. Chumi chiah chu Zofa te hi kan lo ni e, thlarau a hrin, thlarau chu Pathian thu hi a ni. Hei hi thlarau a ni. Bethelna aṭanga va zawn vak lam a ni lo a, tun hun pat thlarau a chu. A hma kha chuan kan emotion te nen thlarau kha a awm, sakhuana level a ni kha chu. Lalram thu ah chuan Lal Isua thu hi thlarau a nia, nunna pawh a ni. Chumi a thlarau a hrin, thlarau a piang a te chu, vawiin nia chuan Juda hnama mi a tih a chiah khan kan lut vek dawn ta nih chu. Sakei bak nei Juda hnama mi a tih a kha, amah Lal Isua kha sakei bak nei Juda hnama mi a nih avangin a lalna hnuaia mi kan nih chuan a khua leh tui te kan ni tawh dawn a. Tah chuan Juda hnama mi kha kan ni ta vek dawn nih chu. Juda hmasa te chu khu an la awm reng alawm. Mahse, khu khu chu eng nge ni, hlui hlawn tawh ram a nia. Kan hmu chiang em em, Lal Isua pawhin rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang a rawn tih a kha ni ta. Chuvang chuan vawiin nia hian Israelna ah te, Ephraim nihna ah te, Josefa thlah nihna ah te, aṭangin, thupuanah Juda tak ni lo, Setana thutphah ah, eng nge ni, Setana awm hmun te tih kha maw, an rorelna zel kha a ni. Rorelna zelah khan a ni ta a ni. Chuvang chuan thlarau a hrin kan nih kha a ngai ta thung a. Mi tu pawh tuiah leh thlarauah a pian loh chuan a rawn ti leh ta, ṭawngkam a rawn hmanah pawh tuia pianna chu sakhuana hi a ni kan ti leh tawp ang a, a hriatthiam theih mai ang. Hei tuna kan Kristianna pawh baptisma kan buaipui em em hi. Hindu ho pawh Ganges lui kamah zu kal rawh u, an inhnim leh pur pur reng mai ang. Khatiang khan tuia pianna chu sakhuana hi a ni. Thlaraua pianna erawh chu Lal Isua thu a ni. In hnena thu ka sawi te hi thlarau a ni, nunna pawh a ni a ti. Vawiin ni thleng hian Lal Isua thu hi kan Kristiannaah hian sermon pawh la hlawh mang lo a nia. A thil mak tih leh damlo a tih dam te, eng eng emaw hi kan buaipui a, kan ri luai luai a. Mahse, a thu zirtir lai tak a dan thu a hi kan la luhpui lo a nih chu. Chu dan thu a chu a constitution a nia, a law, a dan maw. Tuna ukil kan tih te, magistrate kan tih te ho zawng zawngin an kenkawh ṭhin anga kenkawh ve tur a nih chu hnamah khan. Chuan rorelna hmunah pawh heti laia a rawn tih ang zel khan, a rawn sawi ang zel khan rorelnaah khan pharh tur a ni ta a ni. Tah chuan mitin mai khan nunphung an lo nei tawh anga, tuman mahni ṭhenawm hnenah Lalpa hre rawh tiin an inzirtir tawh lo anga tih kha. Vawiin niah hian tuna India ram constitution-in a dan a hman ho a hi i va zir lo. Sikula pawh i va zir lo. Kawi hnih khat lek pawh sawi chhuah tur i hre mang lo mai thei. Mahse, i nunah khan kha zirtirna ina a lo kaihhruai tawh nunna kha a bet ta tlat mai ni. Chutiang ang chiah chuan rorelna aṭanga rawn phar a nih tawh chuan mi hian Pathian thu hi hre em em lo, mahse, an nunah khan a keng tel tawh dawn, an nun khalh kaltu kha Pathian thu ni tawh dawn nih chu. Chu taka chu ni a pawimawh ta em em a chu. Hetia va pian thar a, counselling te va nei va inpian thar tir mai mai kha a ni tawh lo a. Tichuan, Gentile nihna ah chuan, Gentile te chu an chunga roreltu te chu an inti thu em em a, an inti lal em em ṭhin a, a tih kha. Vawiin ni politics rorelna tlang leh department ah pawh han leng, han kal rawh u, an officer te chu maw, an lal em em a ni. Nangni zingah erawh chuan chutiang tur a ni lo ve. Tu pawh hotu nih duh chu mi zawng zawng chhiahhlawh ah lo ṭang rawh se. Midang rawngbawlsakna nih chu. Maw, midangin min rawn ngen chiam avang leh min rawn dil ngawih ngawih avanga va tihsak tur pawh ni lo. Tih tur Lalpan a mawhphurhna a pek Levi a chi leh puithiam a nihna anga mipui tana rawng a bawlsak mai kha. Chu chu mi zawng zawng chhiahhlawh nihna chu ni ta ni. Anni khan an duh hun hunah min rawn tir kual ang tihna lam a ni lo nih chu. Mi te tana thil ṭha tih a nih chu. An mamawh ang zawn kan kuta a awm a nih chuan an mamawh ang zawn zel kha kan hlui chhuahsak ṭhin tur a ni ta. Chu chu Lal Isuan rawngbawl dan tur ministry tak tak a rawn sawina kha a ni leh ta. Tichuan, ziak pakhatah chuan khawvela hnam tinin tih ṭawngkam a rawn hmang a. Mathaia zawk nge Luka ah ka chiang ta lo a, han keu mai loh chuan Gentile te chuan a rawn ti ta ni. Khawvela hnam tin kha a thu kawltu leh Pathian inpuanna te lo a kha chu hnam tin, khawvel hnam tin kha ni ta. A inpuanna hnam a kha a rawn sawina a nih chu. Khawvel hnam tinin chung zawng zawng chu an zawng ṭhin a tih kha. Eng nge ka ei anga, eng nge ka in ang, eng silh fen nge ka taksa in a mamawh maw, kan taksa mamawh kan lungkham zawng zawng a kha. Chung chu khawvela hnam tinin an zawng ṭhin. Chu chu hnam tinin a tih, khawvel hnam tinin an zawng a tih kha, ziak dangah chuan Gentile ten chutiang chu an zawng ṭhin a ti ta a ni chu. Gentile nihna chu tah pawh khan a fiah mai nih chu, a thu kawl ve lo tute. Tah chuan heng zawng zawng hi in mamawh tih in Pa vana mi'n a hria. A pek belhchhah ang che u ti, pek belhchhah a nih zawk chu. Hetia kan va hlawh chhuah pawh ni lovin pek belhchhah zel a ni. Chu chu, a ram leh a felna zawng hmasa phawt rawh u. A ram leh a felna a tih chuan ram a rawn sawi khan rorelna a rawn sawi a ni. Chuan felna chu kha rorelna dan lo zawm mai kha felna a ni. Hrethiam em? Chumi chu zawng hmasa rawh u, chu chu, chu mawlh chu zawng rawh u a tih a kha a ni ta a ni. Awmzia chu rorelna aṭangin Pathian thu hi pharh tur, pulpit tlang aṭanga kan pharh hi tuman an zawm ngai lo. Kan hre vek alawm. A ṭha hle mai kan ti a, kan hnuk pawh ul a, kan mitpui pawh tla pur a, kan lam dawr dawr thei alawm. Mahse, biak in kawngkhar kan chhuahsan leh chiah khan kan nun kha la ngai reng. A thar chuang lo reng reng, a danglam eih lo. Rorelna a mi erawh chu min an zawm ṭhin a. Chu chu felna a ni. Chuvang chuanin Gentile ram leh Israelna tunlaia boruak rawn tlan, rawn ri deuh hluaiah hian hei hi kan hriatthiam a ngai. Lalram mi kan nih loh chuan Gentile vek kan la ni. A chhan chu he politics rorelna hi Gentile ten an rawn duan chhuah a nia, chumi hnuaiah chuan kan awm a. Tin, tuna kan Pathian thu hriat dan pawh hi he Gentile finna aṭanga tia an rawn hrilhfiah hi ni ta, chu chu theology kan tih hi ni ta. Maw? Chuan khawvel kalphung nen khan a inzam fel mawi em em mai ni tuna Pathian thu hi chu. Chuan mak deuh ka tih ṭhin chu, sakhuana lamah leh felna lamah hian vai mi pangngai ho khu kan pha lo. Kan Kristianna hian kan nun a siam danglam lo zawk daih an ni aiin, an Hinduna hian a siam ṭha lutuk. Mihring mihrinna zawn ngawtah chuan. Mahse, kan vanneihna em em chu he lehkhabu kan kawl a, a hnam buatsaih, hei, Mizo kan han intih tawh chuan a tu pawh Bible ring mi kan ni zel tawh a ni. Lalpa ṭihtu leh amah ngaihsaktute tan a hmaah lehkhabu ziak sakin a awm a, rochuam ka siam niah chuan ka ta an ni ang a ti. Chu rochuama chu a ni, ro luahtu tur fa tak a ti a kha maw? Leilung rochuntu turte rawn tih zelah khan chu hnam a chu a ni ta a. Chu chu a awm chhun khawvelah kan ni ka tih ṭhin kha nia. Israel fate kan tih lai, Mosian a hruai chhuah lai pawh khan dan thu Sinai tlangah te pawh a pe a, chuan puan inah te pawh a ziak ṭeuh a, khang scroll te pawh thuthlung bawm chhungah te pawh an dah a, Levia chi te, puithiam te pawn an zirtir a, thlalerah khan an zirtir ṭhin. Mahse, mipuiin hei hi an la hmu ve pha lo, an chhiar pha lo. Puithiam ten an kawl a, lalin a kawl ṭhin tur a ni a ti bawk a, an ti bo ṭhin. Mahse zawlneite lehkhabuah khan in hmuh chuan, tun hetah Nehemia-ah te maw kan zuk chhiar chuan, lehkhabu, he lehkhabu thuthlung bawma kha an ti bo ṭhin, a awmna chin pawh an hre ngai lo. Chutiang khawp chuan an ngaihthah a ni. Mahse, vawiin nia Zofate erawh chu in tinah hian kal ta ila, hei hi a lo awm zel mai nih chu. Chuvang chuan a thu kawltu, a thu nei, a thu a pek a te kan nih avangin, Israelna hi kan ta tur hliah hliah chu a ni. Israelna tih chuan Pathian fa tihna a ni mai a. Heta thuthlung hlui hun lai kan tih, kum 1000 leh kum 2000 hma lama mi tawh a kan tih ang chi ah kha chuan, Israelna a ni mai a, Israel tih a ni mai a, Juda tih te maw. Mahse, chu chu chanchin ṭha lehkhabuah chuan Pathian fa tiin a rawn dah ta bik a ni. Ṭawng hmang kha lo danglam tawh ṭhin a nih chu maw. Hei, kan Mizo ṭawng te pawh kum zaliam ta a mi putarte kha lo tho leh ta ang sela, tunlai tleirawl rawlthar kan tih ho nen hian titi sela, hriatthiam loh a awm deuh nuk tawh mai thei a ni. A chhan chu ṭawng hmang a lo danglam nasa tawh. Chuvang chuan Pathian fa nih theihna tur thu a pe, a hming ringtute a tih kha sakhuana a ni. A hming ringtu kha Pathian fa nih theihna tur thu kawltu chauh kan la ni. Chu chu Pathian fa-ah i lut tawh ang u tihna ang a nih chu, Israelna chu awmzia chu. Chu Pathian fa nihna chu rorelna aṭangin a ni. Chuan chi thlahah hian kan buai em em mai a, hemi thisen chi thlahah hian. Kei pawh hianin tun hma chuan ka chhut ve nasa khawp mai a. History hrang hrang aṭang te leh ti hian kan dap ve nasa, Israelte heta khawchhak lam rama an tlat darh dan te, chuan kan Mizo thuziaktu hmasatena China ram kan hrut dan te pawh an ziak ka chhiar nasa. Mahse, a tawpa ka hmuh chhuah taka chu kha chi thlah aṭanga he Israelna hi lo kal a ni lo tih a kha. Johana, Baptistu Johana a lo kal a, Farisaite nena an inbiak lai khan ti hian a ti a ni. Abrahama fate kan ni in ti maw? Abrahama fate in nih chuan Abrahama tih ang in ti ang chu. Heng lungte pawh hi Abrahama fa-ah a siam thei asin a tih daih kha. Vawiin nia lungte a rawn tih khan hnam mawl te te sawina angah khan lo dah ta ila. Chu hnam mawl te tribal ni ṭhina kha Pathian fa-ah min siam dawn ta, Abrahama chi thlahah min siam dawn ta. Chu chu Lal Isua Krista kalkawnga mi zel ah khan a fa ah, fa takah min hruai lut dawn. Mahse, rorelna aṭangin a ni. Chu lalram rorel dan system zawng zawng a kalphunga chu Mosia lehkhabu ah hian a formula dik tak zawk kha chu a awm vek. Democracy a ni lo te kan tih ṭhin hi. Democracy chu mipuiin a tam lam lamin an siam lal mai mai kha a nia. Pathian hei chu hriak thih number a ni. Pathianin a rawn appoint ṭhin, zawlneite hmangin. Khatiang ang rorelna lo piang chhuak tura kha lalram, Pathian lalram kan tih a chu a ni. Chumi taka chu a ni. Lalram hmasa ber pek a ni ang a rawn tih tak chiah Lal Isuan hetah zawlneite lehkhabu ah khan Zion fanu lalna hmasa te kan tia kan sawi ṭhin a hi. Lalna hmasa ni lovin lalram hmasa ber pek a ni ang. Lalram hmasa ber chu Eden huana bawhchhiat hma nunah khan min la lut dawn tihna a ni chu. Chu chu Krista ina min rawn tlanna chiah chu ni ta a ni. Adama te a hnawt chhuak a, a hnawh chhuah tawh Adama fa chi thlah lo kal zel Adama aṭang tawhin mihring a hnawh chhuah te kha Lal Isua lo kal a, aman a thisenin min rawn lei ta, min rawn la lut leh dawn. Hetah hian a ni. Chuta aṭang chuan a ni kum sang lalram pawh hi a rawn inbul ṭan dawn chiah. Chu chu ka Pa vohbik te u, lo kal ula, leilung siam tirh ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u a tih khan, Eden huan kha a ni mihringte tana a buatsaih ram kha. Chu chu van nena inzawm leh Pathian nena len dun, Adama chu Pathian nen an leng dun ṭhin a ti a nih kha maw. Chuvang chuan Pathian nena len dun lehna, van leh lei hi a inzawm leh tawh dawn a nih chu. Chute a chu kan sawi thui ta ṭeuh a nih chu, Gentile, Samari, Israelna tih aṭangin, a kha kha a hlawm khawm deuh kha ngai bawk si a. Mahse, chutah chuan maw, hei, tam tak hnial hrat deuh hian, eng nge Mizo kan nih, Mizote kher kher, keini hnam bik kan ni chuang lo ang. Maw, a huang a zau, Vairengte pel lo Pathian thu te an tia. A ni lo a, a lalram a din khan, khawvela Lal Isua hre tawhtu hnam chi tin reng a mi hi, khua leh tui atan kha lalram khan a pawm khawm leh dawn a. Chu chu ni khawvel buh seng a rawn tih leh kha maw. Chuvang chuanin kha lalram a kha hnam tin tana inzar pharh leh dawn. Chu chu Vairengte pel lo tia an sawi pawh hi a chanve chauh an hriat vang a nia. Chi tina mite, hnam tina mite, kan Pathian tan puithiamah leh khua leh tuiah te i siam a, a tih kha maw. Chi tina mi, hnam tina mi hi. Leiah chuan ro an rel. Leiah hian rorelna. Hei, thih hnua hetia rorel tur emaw hi kan ti tlat a, chu chu Gentile rama Pathian thu lo lut hmasa khan, anmahni philosophy nen Pathian thu an hrilhfiah a, he lalram rorelna hi an paih ta daih a, Kristianna pawhin a hnawl ta tlat mai a nih chu. A Pathian awmna tak zawka kha, a danah khan Pathian a awm si a. Ama danah khan kan Pathian chu a awm. Chu Pathian awmna bera chu kan hnawl tlat si a. Chuvang chuan kan hnam hi kan ṭha thei lo a nih hi. Sakhuana hun chhung chuan kan ṭhatpui teh meuh mai. Tribal hnam rau rauah pawh kan kang chak lutuk. Mahse, hun bi ruat a lo thlen kim leh tawh si chuan, khati laiah khan kan Pathian a awm ta tlat lo a, a ram din fel tur khan a hnam hi min ko tawh zawk a ni. Chuvang chuan khami kawng kan zawh loh vang khan chhiatna tin reng, thihna nasa tak te pawh hei kan tuar mawlh mawlh ta, hnam hi min singsa mek a ni, tia kha kan sawi lawn leh ṭeuh nih chu. Anchhia kan tih kha nih chu, anchhia kha. Nachina baptisma i rawn sawi, tui baptisma i rawn sawi a, ka rilru a rawn awm zauh mai chu maw. Ka vei tawp a nih chu, a hranin video te pawh ka siam ang a, ka la sawi ve ang ka ti tho a, mahse tun hi remchangah kan la a maw. An hming chu va sawi kher pawh ngai lo va. Baptisma ah chhandamna awm lo tih a sawi tawp te. Heng lai te khi chu pawi ka lo ti a, kan sawk tlat mah mah te hi. Chhan chu a ngaithlatute pawh, baptisma tui ah kha chuanin chhandamna chu awm lo ngei mai. Mahse a paih theih chuang miah loh lai a khi. I vanin an sawi lan ve ka chak a nih chu maw. Tui baptisma kal kan khan he thu takah hian maw, he thlarau baptisma hi a chan theih chuang miah loh. Theih loh. Aw, chu chu Lal Isuan a rawn sawi chiah nichin a mi kha. Tuiah leh thlarau a ti tlat. Khan ka vei deuh kha i hre thiam em, ka rawn sawi chhuak ve leh nih chu. A chhan chu kan thusawi te hi kan fimkhur a ngaihzia te chance ah ka lo la ve nih chu maw. Kan thusawi fimkhur a ngaihzia te, tuiah leh thlarauvah i pian loh chuan tih ni ta chu. Tilai hi maw, a pawimawh lutuk. Aw, tuiah chhandamna awm lo te, tui va paih thla ang chiah ta ka ti mai a nih chu. Tui baptisma chan va ngaih pawimawh lohna a kawk thei deuh te ka ti a, tuiah chhandamna awm lo tih tawng tawng te a awm miah lo, a dik. Mahse, tui kha a kal kan theih chuang miah lo, a hmahruai tuiah khanin. Inchunga lawn turin step, rahbi a awm a. Rah tur zela hi kan rah loh chuan heti lai kha a thlen theih loh. Tuia pian phawt loh chuan thlarauva pian theih loh tih inang tluk a nih chu. Hei te kha ka vei tawp a nih chu, hei mi thusawi YouTube kaltlanga ka lo ngaihthlak ve ṭang ten. Leh tun hunah chuan ka ti a maw, Zoram mipuite kan ti teh ang, chutaka kan piana kan harh leh Thlarau Thianghlim neitu nih a van pawimawh em ka ti. A chhan chu thusawi, thupuan te, thla hmasa te, hmasa leh aṭang ten a tam em em mai ni. Pawl chhuak lam unau aṭang te pawn maw. Chutah chuanin, hetah Thuthlung Hluiah khanin, chawṭhial nawn, sa ei thiang leh thiang lovah khan chawṭhial nawn te a rawn sawi chho ta tiraw? Mahse, sa ei ringawt kha a ni miah lo a nih chu, khata a sawi a kha. A rawn tehkhin, entirna Pathian thuah te pawh tun hunah hianin, Pathian thu min an rawn puang chhuak nasa em em a. Pathian thu pawn kan tuihal ṭan te pawn ka hria, ngaithlatu te pawh hi an tam a nih chu. Mahse, chutah chuanin ngaithlatu mipui lam aṭangin kan ti nge, ka chah duh mawlh mawlh cheu chu zaninah hei Pu Eden nen kan rawn tihna aṭangin ka lo vei ve. Keimah pawhina video ka siam ang ka tih ka la siam theih si loh hi zaninah remchangah ka rawn la ve a. Tun hunah hian chu sa ei thiang leh thiang lo kha kan hre vek ang a, Thuthlung Hluiah a ṭhial nawn te, a tin kak te a rawn ti ta tiraw. Khatiang chiah khan tun hunah hian sa ringawt ti lovin Pathian thuah, thupuan tam tak, sermon te maw, Pathian thu kan ngaithla ang. Khangah khanin a dik leh dik lo hre thei turin Thlarau Thianghlim neih a pawimawhzia hi ka chah duh che u a nih chu. Kan buai lohna turin maw. Chawṭhial nawn ṭhin a ni em maw, Pathian thu kan dawn te? Lalpa hmaa thlena ṭhial nawn leh ṭhin aṭanga rawn chhuak a ni em tih kha. Khang nana na kha chu a nung bawk a. Pathian thu chu thil a ti thei a tih ang te zawng zawng khan maw, mi a ngaithlatu teah pawh thu a rawn sawi tlat ṭhin a nih chu. Khati lai te Pathian thu kan dawn te, Pathian hmaa kan tluk luh pui a, ṭhial nawn kha a pawimawh lutuk a nih chu. Chu chu Pathian kha, Pathian ke bula kan tluk luh pui a, kan puan chhuah hnuah chuan Pathian tan pawh a lo lawm tlak. Pa pawh a lawm a, ngaithlatuah te pawh chi nung tuhin a awm ṭhin tih kha maw? Chuan nichina i rawn sawi tuiah leh thlarauah tih kha maw? Kha kha kan sawi zau leh lawk duh a nih chu. Tui pawimawhna kha. Entir nan hei Mahatma Gandhi te, Raja Ram Mohan Roy te chuanin Lal Isua thu te hi a ṭha an ti lutuk. Kristian ni miah si lo khan missionary te pawh kha an zui kual, an zui kual, an rawngbawlna te khan Lal Isua thu khan ngaithla duh a ni. Aw, an ni zel. Mahse, Mahatma Gandhi-in a rawn hlawm khawm chho ta a. Lal Isua nen hian hun khatah piang ni lang chuan khawvel kan hneh ang pawh ti a ni. Lal Isua thu zirtirah hianin an hrethiam tlat mai ni. Mahse, an hriatthiam dana kha an Hindu background aṭangin a ni. Chuan pakhat lehah chuanin Kristiannaah khan an lut thei tlat lo. Lal Isua thu kha hrethiam hle mah se, sakhuana heta hringnun min hrual ralna hmasa, min lo training tawhna zawng zawng, rinnaah te pawh ṭhang chho tura hetia min chawmna hmasa, sakhuana kha. Khatah khan an lut thei tlat lo. An hnawl tlat. Chu chu tuia pianna ni si a. Chuvang chuan Mahatma Gandhi te pawh khan an lut thei chuang lo. Chuan America ramah chuan tuiah chuan an lut teh meuh mai. Sakhuana Kristian ram politics, sorkar khawvela lo ding chhuak hmasa a ni. Mahse, rorelnaah khan heti lai Bible-in a rorelna fel a tih tho te kha, Lal Isua pawhin a ram leh a felna zawng hmasa ro rawn tih te pawh kha zawng ve tho mah sela, an hrilhfiah dan leh an kalpui dana kha Greek philosophy leh ka sawi tawh ang khan khawvel hmun hrang hranga philosophy hrang hrang lak khawm aṭanga rem chho a nia. Lal Isua thu nen, Bible zirtirna dik tak nen khan an rawn kal ta tlat lo a nih chu. America ram pawh lut thei lo. Hrethiam em? Kristian ram ni mah se an lut thei lo. He hnam hi lut thei kan nihna chhan pakhat le awm a nih chu. Heta Ezekiel-a bung 17 velah chuan keimah ngeiin sidar thing zik, a zik no ber chu ka la ang a, Israel sanna tlangah chuan keimah ngeiin ka phun ang, tia lo tih tawh te maw? Khangah khan sidar thing zik, sidar thingkung chu dan leh thupek te nena tehkhin a ni ta a. A zik no ber chu rorelna fel, hmangaihna rorel, maw, zangaihna rorel te Lal Isuan a rawn sawifiah zel a kha a ni ta a ni. A tak pawn a rawn lantir kha, uire nu, a uire lai ngei an man pawhin, maw, i kal la tisual leh tawh suh a tih kha zangaihna thutphah a rawn hawng chiah a ni, Lal Isua khan. Bul ṭan ṭhat lehna remchang a pe. Khatiang khan, khatianga a tihah khan, heta Europe-a France ramah te, Wales ram te, America te, Russia ram te maw? Heng Karl Marx-a te ho Kristian tho an ti mai ang, Lal Isua ringtu tho an ni ve. Mahse, sakhuana kha hnawk an ti ve thung ta an nin, rorelna lam kha. Communism khan han din ta thung ta ni, din ti mai la, constitution-a te khan han ziak ta ni. Chungah chuanin, khang constitution a ṭha ṭha a kha India ram hian a la khawm ta, Lal Isua thu zirtirna, Lal ram thu bik a kha. An rawn la khawm ta tlat mai nih chu. Hrethiam em? America ramin an neih kim loh te, France ramin an neih kim loh te, Wales ram te pawhin an neih kim loh, Communist ram Russia te pawhin an neih kim loh a kha. A rawn khawn khawm ta, Mahatma Gandhi te ho khan. Tah hian Lal Isua Lalram hi constitution-ah pawh thuneihna sang ber a dah vek a ni. Chu chu silai nena helna in emaw, UNO aṭangin emaw, chu Lalram chu piantir tum tur a ni lo a. Zoram thar a ni emaw, maw, Zoram khawvar a ni emaw, UNO aṭangin a ni lo. Hei hi chu Lal Isua leh a thlarau, Pa Pathian leh a thlarau, maw, chumi zel aṭang chuan, chumi aṭanga kan kal chuan India ram hian kal theihna min pe sa a, constitution-ah thuneihna sang ber a awm a nia. Hnam tin te hi, state tin hi India ramah chuan intlansiak vek tur kan nia kha, constitution goal-ah khan lut tur kan ni intlansiakin, mahse tuman an hawi ta lo vek a nih chu kha Lalram kha. Zofate chiah hi kha zirtirna kawltu ni sia kha kan ni sia, kan lut mai thei nih chu. Chu tak chu ni ram awptu kan tih a. Lal Isuan ram awpna thu la turin a ti a, tehkhin thu a pawh rawn sawi kha. He Lalram hi chu independent ram a ni lo, ram awp thu a ni tawh e. India ramah a thleng hmasa ber, champion, mi an intlansiak ta, a thleng hmasa ber kha champion pakhatna. Chu constitution-a goal a dah sa a chu, he hnam hian kan luh chuan champion kan nia, ram awptu kan ni mai dawn. Chu zawk chu constitution dan ang zelin ram awptu kan ni tawp dawn. An thawh chhuah zawng zawng pawh hi a tel khawmtu tur leh a chalaitu tur a lu bera kha kan ni chho dawn tihna a nih chu. Chu zawka chu kan man thei ta tlat lo mai hi a mak ka tia maw? Aw, a mei ni lovin a lu in ni ang a tia kha ni ta. Tah chuanin kan sawi zawm leh lawk anga remchanna leh leh ta ila Lal Isuan a hnuhnung ber pawh a hmasa ber an ni thei. A hmasa ber pawh a hnuhnung ber a ni thei maw tih tia tin. Kha tehkhin thu rawn sawi khan he mimal mai hi ni lo a. A hmasa ber Israel fa Palestina ram, Kanan ram a lo chuan tir tawh hmasa bera te khu a hnuhnung ber an ni thei. He Lalramah hian. Hrethiam em? Keini hnam a hluana, Kristianna a, a hnam pum huapa ti mai ang, Kristianna pawh lo dawng hnuhnung tawh zawk a hi. A hnung ber a mei a awm he hi Kristianna ah chuan. A mei ah hian kan awm deuh tak tak a nia. Heng chanchin ṭha kan va hrilh ve na chu tuikuk tih te kha te hi hnam hlawm leh ram pawh mumal lo kha ni ta. Keini chu ram kan nei ve ta nih chu min lo pek ve a kha. Chumi nih avang chuan a hnam, kan hnam hi a zau ve em em a, kan tam ve. Chumi ah chuan Kristianna ah chuan a hnuhnung ber kan nih ang tluk a nih chu. Chu chu a hmasa berah chu Lalramah chuan kan lut thei a nih chu. Kan kawngah hian constitution a awm ta tlat mai nih chu. Va sual chhuah vak pawh a ni lo, mipui zawk hian politics bansan mai sela. Enge ka ei ang a, enge eng in nge, eng silhfen nge ka fen ang tih te, development kan tih te, heng hi lungkham hmasa lo ila. Khawvel hnam tinin chung chu an lungkham ṭhin a, an zawng ṭhin a tih kha Lal Isuan. Zawng ve lo ila. Lalpan ram a din dan tur angin he Lalram hi puithiam tur te, Levia chi mi tur te, ti tam tak thuthlung ramah, Kohhran huang chhungah pawh hian an la awm, an awm ve teuh ang. Maw, a hnam pum hian kan awm sa teuh. Chung ho chuan rinawm takin Lalpa tan ehe a lo ni maw tiin a siam mai theih. A chhan chu India ram constitution in permission min pek sa na chu, anni chuan an Hindu zirtirna in emaw min kalpui an tum ta a. Keini chu kan lehkhabu, kan Pathian lehkhabu zirtirna nen a lut ve mai tur kan nia. Democracy kha kan dem daih mai tur a nia. Pathian dang va insiamna ni kan tih, ka tih ṭhin a kha. Constitution ah hian a inziak thlap a ni. Sovereign Socialist Republic hi Pathian a thil nung, minung pathum kan tih chiah khan ni ta ni. Republic chuan fapa a rawn entir a, legislator, dan petu leh roreltu. Sovereignty chu thuneihna sang ber chu, chu pa kuta awm a ni. Chuan socialism hei leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng te neitu leh enkawltu a thlarau, Lalpa thlarau a kha. Chu chu Pathian a mi nung pathum kan tih kha India ram constitution-ah hian an dah ve a. Chu chu i vawiin nia kan Pathian chu politics aṭangin Pathian dang kan siam ta daih mai a ni. Kan Bible zirtirna angin biakinah Bible kan pawm lut a, Lalpa kan va ti a. Kan nunphung zawng zawngah hianin Pathian dang kan siam daih si a. Chu chu i bansan tawh ang u kan ti a, kan tih kha a ni mai a. Chuvang chuan a harsa lo lutuk. Silai nena helna te emaw chi hrang hrang va chawh chhuah lam a ni lo. Chuvang chuanin hetlai ram hi chu he hnam pual tan hian a ni tawh a. Lalpan amah ngeiin constitution-ah chu Sidar thing zika chu a rawn phun tawh a nih chu. India ram constitution-a awm sa reng a hi. Chu chu he hnam tan hian a ni. Lalpa hian chi thlah hetah i Jerusalem thar a tih te, Israel thar a rawn tih te, zawlnei te ka aṭanga lo puan tawh Bible-ah hian a awm teuh a ni. Chu chu mi nihna khum thei tur thlaraua a hrin Pathian fa tak nih theihna tur thu kan kawl a, i nihpui tawh ang u tihna mai a nih chu. Hemi thu ang hian rorelna te pawh kal vek tawh se la. Mahse, khati lai te kha ni e, chhungkaw tinah hian ka ti mai Zoram hi. Thutak chu in hria ang a, thutak chuan bawi a ban ang che u tih te maw? Pathian thutakah hian har ila. Piang tur hianin nunna kawng hi i hrethiam em, kan zawng duh si lo nih chu, kan zawng zawng hian zawng theuh hlawm ni ila zawn tur dik hi maw? Jakoban, "In dil a in dil dik si lova, nangmahni nawm nan in dil a," tih kha maw? Kan nawmsakna tur tawkin Pathian thu pawh kan kuai lek vek a, chu chu Gentile ho Pathian thu theology kan tih aṭanga lo piang chhuak hi a ni ta a ni. Bible-ah hian a thu reng reng hi hetah i Genesis aṭangin, i Deuteronomy-ah te tian a lo kal chho zel a, kawppui an nei zel a nih chu. Amah leh amah hian in inhrilhfiah tawn a nih chu Bible thu hi maw? Chumi a, amah leh amah inhrilhfiah tawn ni lo a chu, anmahni philosophy hmangin Pathian thu hi an rawn hrilhfiah ta a, chu chu theology kan tih hi a nia. Pathian thlarau a mi a ni lo, Paula'n a rawn tarlang chiang lutuk. Pathian thu chu Pathian mi, Pathian aṭang vekin thlarau a hriatfiah a ni a tih kha maw? Thlarau a hriatfiah a tih khan amah leh amahah hian thlarau, chu Pathian thlarau inpuannaah chu amah leh amah hian inhrilhfiah tawn a nih chu. Chumi a hrilhfiah tawn chu kan hmang ta lo a. Khawvel mifingte philosophy hmang an rawn hrilhfiah kha kan hmang ta tlat a. Chu chu Christianity, modern Christianity, Krista tel lo Kristianna an lo tih tak a kha. Tunlaia kan Kristianna hi a ni daih tawh a nih chu. A introduction-ah chiah hian kan tang ta reng a nih chu Kristianna chu. A chhungah, a bu chhung tak takah hian i lut tawh ang u te kan tih kha maw? Hlimthla ni lovin, a tak leh Isua Krista-ah. Nia, hlimthla. Kan luh a pawimawh tawh a ni. Kan ni leh kan duh tawk mai dawn nia. A rei ta phian leh nghal te rawh kha. A rei vak pawh ka hre lo.